Msye, madanm, manmzel, mon ti a kontan demann zot pour reste debout pour nou lim nasyonal. Mersi, e zot kapab repran zot plas. Prezidan parti e nou kandida prezidansyel, Dokter Patrick Herminie, Vis Prezidan parti, Dokter Marvin Fanny, Sekreter Zeneral parti, Msye Wallace Cosgrow, manm Komite Santral, manm Lasanble Nasyonal, tou Tyermenn Brans, tou Tyermenn Foranm Bann Madanm, envite distenge, tou nou bann madanm, msye, madanm, manmzel, bonn apremidi. Set avek gran plezir ki mon akey zot tou dan sa lasal byen plen pour demar sa zoli selebrasyon. En moman, en levennman anyel kot nou kontinyelman donn randevou pour selebre nou bann madanm, bann manman, bann zenn fiy ki pe kontribye dan en fason ou en lot dan devlopman nou pei Sesel e byensir atraver lemonn antye. Wi, ozordi nou onor bann madanm, bann fanm kapab, bann fanm koneser e bann fanm ki pou fer Sesel vin pli meyer. Nou osi rekonnet zot zefor ek zot kontribisyon valab anver lasosyete. Lo kote parti, fanm in toultan rezilyan e ansanm nou'n akonpli bokou. Letan ou anvoy lavwa e kriy fanm lo fron batay, fanm pa per. Fanm i touzour koste e fanm i touzour pare. San tarde, mon pou envit Chairperson pour Foranm Bann Madanm, Madanm Marie-Ange Denis, pour li fer son remark lentrodiksyon. Madanm Denis. Prezidan parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie. Madanm Veronique Herminie. Vis Prezidan parti, Dokter Marvin Fanny. Manm Komite Santral. Sekreter Zeneral, Msye Wallace Cosgrow. Tou Tyermenn Brans. Tou Tyermenn Foranm Madanm. Envite distenge, tou nou bann madanm, bonn apremidi. Nou rasanbleman ozordi i enn ki tre spesyal. Spesyal dan lesans ki lemonn ozordi, le 8 Mars 2025, pe selebre Lazournen Enternasyonal Bann Madanm. Bonn fet bann madanm! Nou dan United Seychelles, groupman bann madanm in toultan reste pre avek nou leker. Madanm i en lafors eksepsyonnel dan nou sosyete. Alor, ki fer ki nou rekonnet bann madanm dan tou sa ki zot fer. Kontinyen debourye bann madanm. Pour sa lannen, tenm ki Foranm Bann Madanm in adopte pour mark sa selebrasyon se Bann madanm, azan sanzman pour devlopman dan sosyete Seselwa. Nou tenm i koz pour li menm. Bann madanm i en lafors ki kapab anmenn sanzman dan nou pei. Bann madanm i kapab enfliyans bann desizyon ki pou dan benefis bann madanm zot menm, ki an retour anmenn en revolisyon dan lafason ki keksoz pe ganny fer, avek bi anmenn pli bon rezilta dan nou distrik e o nivo nasyonal. Lannen 2025 i osi en lannen tre enportan dan listwar nou pei. Wi, mon bann konpatriyot, 2025 se lannen eleksyon. En eleksyon ki son rezilta pou anmenn nouvo souf dan nou sosyete. En eleksyon kot United Seychelles pou perse e ranport laviktwar. An vi ki nou pe al form nouvo gouvernman le 27 Septanm 2025, nou'n vwar li apropriye pour anmenn bann madanm ansanm ki'n reprezant tou distrik e fer refleksyon ki pou ed nou parti. Bann madanm lo Mahé ti zwenn Mardi le 4 Fevriye e bann madanm lo La Digue e Praslin le 8 Fevriye. Tou le de group in ganny loportinite pour ganny ekspoze avek menm pwen diskisyon. Dan sa de sesyon, nou bann madanm in reflesir larealite sitiasyon lavi ki nou bann madanm, enkli nou bann zenn fiy, i fer fas avek toulezour. Sa bann diskisyon in ed nou al o pli profon lo bann defi ki bann madanm, bann manman, bann zenn fiy i rankontre dilon zot parkour a diferan staz zot devlopman e anmenn bann sizesyon posib pour amelyor sitiasyon. Msye, madanm, manmzel, mazinen ki se nou parti United Seychelles ki pe al form nouvo gouvernman apre le 27 Septanm 2025. Alor, nou bezwen pe met nou pare pour antre avek progranm konkret, stratezi byen kalkile, kot bann madanm, bann manman, bann zenn fiy ava ganny enkli dan son lenplimantasyon dan distrik e o nivo nasyonal. Wi, nou bezwen vin avek nouvo lapros ki an relasyon avek larealite ozordi. Mon profite pour dir mersi tou bann madanm ki'n fer letan pour partisip aktivman. Avek zot partisipasyon, nou'n arive kolekte lenformasyon enportan ki nou pou remet avek lidership nou parti ozordi pandan sa seremoni. Nou annan konfyans ki lidership nou parti e tou lezot kad nou parti pou regard sa dokiman avek seryete. Ansanm, nou'n travay pandan sa 4 dernyen lannen e la nou dan sa dernyen letap nou lakours. I pa pou fasil, me nou pou arive. Mon profite alor pour dir mersi tou bann madanm dan Sesel ki'n donn zot sipor pandan sa 4 dernyen lannen. Mersi tou bann madanm ki ti alatet lorganizasyon Forum, bann madanm dan nou parti. Mersi zot tou. Mon oule osi dir mersi Prezidan nou parti, Dokter Patrick Herminie, pour sipor kontinyel. Mersi Sekreter Zeneral parti, Msye Wallace Cosgrow, avek sa lekip ki annan dan Maison du Peuple, ki'n fer bokou mervey dan zot travay akote nou. Nou rekonesan pour nou Koordinater, Madanm Vicky, ki toultan la pe gid nou e donn nou 100 poursan sipor. Mersi bokou, Miss Vicky. Nou dir mersi osi a Msye Dick Esparon, ki ti nou Sekreter Zeneral. Menm si ozordi i pa'n kapab la avek nou, li osi in zwe son rol enportan pandan sa 4an. Nou apresye. Nou lekip travay in prepar en pti token remersiman pour zot. Silvouple, aksepte sa pti token lo non Forum Nasyonal bann madanm United Seychelles. Premye, nou a demann nou Prezidan parti, Dokter Herminie, pour resevwar son pti token. Sa se Madanm Marie-Claude Morel ki pou fer prezantasyon. Swivi par Vis-Prezidan parti, Dokter Marvin Fanny. Mersi, Madanm Morel. Madanm Monica Juliette pou prezant sa pti token avek Sekreter Zeneral parti, Msye Wallace Cosgrow. Miss Monica. Mersi, Monica. Nou osi annan en token pour Onorab Sebastien Pillay, ki Leader Lopozisyon dan Lasanble Nasyonal. E se Miss Vicky, Koordinater Madanm, ki pou prezant li avek son token. Msye Dick Esparon osi i annan en token, nou ava fer laranzman pour li ganny pour li. Mersi ankor enn fwa. Lo sa not, mon annan plezir pour envit trwa madanm pour partaz en pe bann refleksyon. Fodre dir ki nou pa pou al an detay. Mersi pour zot latansyon. Annou pas en bon moman ansanm. Mersi. Prezidan parti, Dokter Patrick Herminie, e tou dimoun prezan, bonn apremidi. Mon apel Mary Isis, mon sorti dan distrik Cascade. Nou bann madanm, nou'n apresye lefe ki apre eleksyon 2020, kot LDS ti antre dan legzekitif, pa ti pran nou bokou letan pour konmans fer serten lobzervasyon, tel ki defi pour fer fas avek lavi toulezour ki'n vin pli dir. Pri lavi in ogmante. Nivo krim in ogmante. Fleo sosyal in vin pli alarman. Nivo sekirite e lord dan pei in vin pli trakasan e plizyer lezot dekadans. Alors, ti vreman en loner e en plezir pour nou bann madanm ganny sans partisip dan en diskisyon, kot bann pwen refleksyon ti vreman kit lasal sofe. Bann rankont parey i ed nou reflesir ansanm, rod solisyon ansanm e fer nou vin pli for. Wi, ser envite, bann madanm ki ti prezan ti koz tre for. Nou bann madanm, nou kapab vin bann azan sanzman. Fodre nou fer viv nou lespri revolisyoner pour anmenn benefis dan nou distrik e o nivo nasyonal. Bann madanm, nou'n pare pour angaz nou dan bann travay serye ki nou parti e nou gouvernman pou al fer ler nou ganny sa eleksyon le 27 Septanm 2025. Alor nou pe dir, Perseverance, Mont Fleuri, oli zot? Roche Caiman, Plaisance, Les Mamelles, Cascade, oli zot? Pointe Larue, Anse aux Pins, Au Cap, nou pou ranport laviktwar! Prezidan parti, Dokter Patrick Herminie, ser envite, bonn apremidi. Mon apel Anna Victor e mon sorti dan distrik Takamaka. Nou'n reflesir lo bann diferan realite e defi ki nou bann zenn fiy in fer fas avek letan zot dan segonder e menm pos-segonder. Nou'n konmans avek bann zenn fiy akoz senserman krwar ki letan ou annan en baz tre solid, keksoz i vin pli agreab. Se nou bann zenn fiy ki pli tar vin bann madanm. Se nou bann zenn fiy ki zwenn lafors e kous enportan, e kous lasosyete ki souvandfwa i enfliyans bann desizyon enportan ki gouvern nou sosyete dan en direksyon. E nou bann madanm United Seychelles, nou reste konvenki ki keksoz pou aranze anba direksyon parti United Seychelles. Letan ki nou ranport laviktwar dan eleksyon le 27 Septanm 2025, letan United Seychelles i form en nouvo ladministrasyon e i pou elev standar dan diferan nivo. Alor, mon pe dir distrik Anse Etoile, Glacis, Beau Vallon, Bel Ombre, Saint Louis, Bel Air, Mont Buxton e English River, nou pou ranport laviktwar. Aprezan, pour en pti moman detann, mon annan gran plezir pour envit Michelle Marengo, enn nou artis madanm. Enn nou artis madanm tre talante, pour li vin perform en sanson ki annan pour tit "Fanm" e ki'n ganny konpoze espesyalman pour bann fanm. Msye, madanm, manmzel, annou met lanmen ansanm e aplodi Michelle. Bonn apremidi zot tou. Zot byen? Hey. Mesye, fanm sanmenm limit pour nou fanm. Nou pas dan bokou, nou rankontre bokou. Bann moman difisil, nou'n sibi nou douler. E ler ou a pran lemonn in vire dolo nou. Me si nou determinasyon koz pour li menm. Nou fors e donn nesans figir vilen. Mode nou annan lafors, sa ki vye, sa ki zen. Kouzin, manman, granmanman, tantin ek marenn. Debout for, dan nou de lipye. Nou a vakorize, nou a rezoud nou problenm. Ah. Dan nenport ki challenge, pa pe fer nou per. Laglwar pour tou fanm. Viv lavi, pa reste loyer, nou pli for, nou tou ansanm. Laglwar pour tou fanm. Annou selebre for. Pa les lavi vin zet nou ater, Kreater beni nou fanm. Laglwar pour tou fanm, laglwar pour nou tou. Sa ki antour nou, i fer nou for. Konnen ki pour tir nou en trezor. Annan plis konfidan dan nou lekor. Napa nanryen ki fasil la deor. Toulezour nou aprann nouvo leksperyans. Debrouye, tek ekout la pour fer sans. Pa les nou drive pour atann nou sibstans. Montre zot ou valer, donn zot sa legzanp. Mazinen lapriyer, tir nou dan fernwar. Reste lwen sa ki mal, dan move pa fer pran. Hey. Challenge pa pe fer nou per. Laglwar pour tou fanm. Viv lavi, pa reste loyer, nou pli for, nou tou ansanm. Laglwar pour tou fanm. Annou selebre fanm. Pa les lavi vin zet nou ater, Kreater beni nou fanm. Laglwar pour tou fanm, laglwar pour nou tou. Les mwan tann zot, oli zot? Fanm, annou! Woo! Mesye, fanm sanmenm limit pour nou fanm. Nou pas dan bokou, nou rankontre bokou. Bann moman difisil, nou'n sibi nou douler. E ler ou a pran lemonn in vire dolo nou. Me si nou determinasyon koz pour li menm. Nou fors e donn nesans figir vilen. Mode nou annan lafors, sa ki vye, sa ki zen. Kouzen, manman, granmanman, tantin ek marenn. Debout for, dan nou de lipye. Nou a vakorize, nou a rezoud nou problenm. Ah. Dan nenport ki challenge, pa pe fer nou per. Laglwar pour tou fanm. Bokou, Michel, pour sa zoli performans. En sanson ki'n byensir reflekte byen lo fanm e donn laglwar tou fanm. Mon aprezan envit en lot madanm pour vin lir son refleksyon. Prezidan parti, Dokter Patrick Herminie e tou militan United Seychelles, bonn apremidi. Mon apel Bergita Melanie e mon sorti dan distrik Grand Anse Praslin. Nou'n osi fer nou panse vwayaze e fer refleksyon lo nou bann zenn madanm, bann manman e bann madanm pli matir. Nou bann diskisyon ti toultan reste fikse lo larealite e defi. An menm enstan, gard en lespri ouver pour anmenn serten solisyon. E osi reflesir lo okenn nouvo polisi ki realistik e ki kapab ganny met an aplikasyon letan nou vin o pouvwar le 27 Septanm 2025. Nou annan lespwar ki avek travay dir nou pou arive amelyor bokou sitiasyon. Nou osi reste realistik ki tou keksoz pa pou arive ozordi pour lannmen. Nou bezwen nou tou pare pour travay dir. Dan nou refleksyon, nou'n diskite ki mannyer pour donn valer kontribisyon sak madanm. Nou konsyan ki fodre annan plis loportinite pour ki bann madanm i ganny byen ankadre a diferan nivo pour ki devlopman i remarkab. Avek en ladministrasyon United Seychelles, le 27 Septanm 2025, nou annan lespwar ki nou pou resanti en lot fasad dan nou pei. Alors nou dir, Anse Royale, Takamaka, Baie Lazare, Anse Boileau, Grand Anse Mahé, Port Glaud, Grand Anse Praslin, Baie Sainte Anne Praslin, La Digue ek Zil Pros, nou pou ranport laviktwar. Prezidan parti, Dokter Patrick Herminie, tou envite, bonn apremidi. Mon apel Beryl Havelock e mon sorti dan distrik Beau Vallon. Alafen bann diskisyon, nou'n tonm dakor ki i neseser ki nou bann madanm, ozordi le 8 Mars 2025, dan konferans bann madanm, nou adopte serten rezolisyon. Rezolisyon ki pou ede dan preparasyon nou manifesto, me pli enportan, anmenn sa nouvo dinamizm dan devlopman bann zenn fiy, bann zenn manman e bann madanm an zeneral, an prenon kont ki nou parti United Seychelles pe al form nouvo gouvernman apre eleksyon le 27 Septanm 2025. Rezolisyon nimero 1. Nou bann madanm, nou demande ki en gouvernman United Seychelles i fer en survey nasyonal pour ki nou kapab idantifye dan en fason tre syantifik bann defi ki bann zenn fiy dan lekol segonder e pos segonder i fer fas avek. Ki en gouvernman US i met an plas bann striktir e mekanizm apropriye pour ankadre zot byen e vin avek polisi apropriye pour amelyor zot bann sirkonstans. Rezolisyon nimero 2. Ki en gouvernman US i revwar lankadreman edikasyonnel dan lekol segonder pour ki nou bann zenn fiy i byen ganny prepare e ekip zot avek konesans neseser pour zot arive pran bann desizyon enformen ki ava eparnye zot dan bann sitiasyon endezirab. Rezolisyon nimero 3. Nou bann madanm, nou pe pouse ki en gouvernman US i etabli bann polisi kler ki ava retenir lafors travayer bann madanm dan lanplwa. Par egzanp, dan ledikasyon e lasante. Ki i annan en plan pour zot kontinyen devlope e pran bann rol determinan dan sosyete. Rezolisyon nimero 4. Ki en gouvernman US i met bann striktir e mekanizm apropriye pour garanti ki bann zenn fiy e bann madanm an zeneral i devan dan lalit kont bann fleo sosyal parey labi drog, labi lalkol, lansentman anba laz, pour nonm enn de. Rezolisyon nimero 5. Nou bann madanm, nou pe demande ki anba gouvernman US, bann madanm dan distrik ki'n pran zot retret i ganny met an valer. Ki sa bann madanm i ganny organize pour ede lo nivo lekol, vizit sosyal pour anmenn soutyen pour bann fanmir ki marzinalize. Rezolisyon nimero 6. Ki anba en gouvernman US, striktir apropriye i ganny met an plas pour ki bann zenn fiy ki pa kalifye pour swiv zot letid dan en lenstitisyon pos segonder, zot ganny ankadre dan en fason ki zot kapab antre dan lemonn travay avek konesans neseser. Rezolisyon nimero 7. Dan son gran mazorite dan sosyete Seselwa, se bann madanm ki ansarz tou depans lakour. Nou bann madanm, nou alors demande ki anba gouvernman United Seychelles, stratezi byen kalkile i ganny met an plas pour ki nou lavi i amelyore. Ki bann komodite ki ganny konsidere konman komodite esansyel i vin pli abordab. Ki bann fees ki atase avek transportasyon e debarkasyon marsandiz lo Praslin, La Digue i ganny revwar, ki zot osi zot ava ganny soulaze. Rezolisyon nimero 8. Nou bann madanm dan United Seychelles, nou pou donn tou nou sipor Prezidan nou parti, Dokter Patrick Herminie, dan prosen eleksyon prezidansyel ki pou fer le 27 Septanm 2025. Nou bann madanm, nou pe demann tou madanm dan Sesel pour zwenn avek nou e vot pour Dokter Patrick Herminie le 27 Septanm 2025. Parski nou garanti ki avek United Seychelles dan gouvernans pei, nou lavi pou amelyore. Mersi. Annou donn ankor en laplodisman pour montre nou sipor. Aprezan, mon envit Chairperson Women's Forum, Madanm Marie-Ange Denis, pour remet kopi rapor ki lekip travay in met ansanm, baze lo lenformasyon ki'n ganny kolekte pandan bann sesyon travay. Bann rezolisyon osi i ganny trouve atase dan sa rapor. Mon annan plezir pour demann Prezidan nou parti, Dokter Patrick Herminie, pour aksepte sa rapor, silvouple. Bann madanm, zot ankor la menm? Mon manman. Msye, madanm, manmzel, mon pou aprezan envit Madanm Clarisse ki pou vin resit pour nou en poenm ki annan pour tit “Nou'n Ganny Ase”. Bonn apremidi, bann zoli madanm. Bonn fet. Pa nou'n ganny ase? Be nou'n ganny ase. I tro bokou. I tro lour, nou pa kapab les ale. Tro bokou koze, en pti git aksyon. Nou dir nou'n ganny ase. I pa vedir ki nou pa anvi kontribye nou. Me nou pa anvi les nou laser ganny sise, ki menm en pikan pa pou reste pour tenir nou nanm. Enn fwa nou ti dan losean, pwason pe naze, laprezan nou pe noye san sovtaz. Mon dir non, i tro bokou. Non, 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 nou'n ganny ase. Ase ki nou pe dir. Sa semen in long e in etrwat avek bokou danze. Konbyen lezo ki nou pou ganny kraze ankor? E lo ki zepol ki nou pou al apiye? Akoz tou i lekontrer, sa bann promes in vin zis bann parol pali. La, nou pli for ki zanmen. Pli for ver laviktwar. Nou vizyon i ansanm. En sel determinasyon. Madanm, mon konnen ler nou la, personn pa pou kapab pas devan nou. La kot nou'n arive, nou pou arive kot nou anvi ale la. Annou reste antete e reste lo nou parol. Pa letan pour rann zarm. Zis Bondye ki annan parol final. Zot pe maske dimal anba dibyen e bokou lizye i aveg. Pa les nou ganny karti pwennen. Ler en madanm i soufer, sa ki apel madanm nou santi. Alors, annou atrap lanmen ansanm e sorti dan sa lanfer e mars ver laviktwar. Bann madanm, lasosyete i bezwen nou. Nou bezwen nou bann pilye pli for. Alors, laviktwar i pour nou. Mersi. Alors, Madanm Clarisse i dir laviktwar i? Nou pli for ki? Nou'n ganny? Zot pe byen swiv. Mersi ankor, Madanm Clarisse. Mon pou re-envit ankor Michel Marengo lo stage pour li vin enterpret sanson konpoze e sante par Philippe Toussaint. En laplodisman pour Michel. Lev nou lavwa, nou asant loner pour tou bann fanm. Fanm debouye, bann fanm solid, pilye nou sosyete. Bon vye manman, zot i nou fyerte, ni ou dinyite. Papa tayer ou, se trezor grave dan nou leker. Mon oule tann zot sante. Pli for ki zanmen zot dir, pli for ki zanmen. Fanm zot bann egzanp dan sosyete. Zot donn nesans, zot leve nou, zot mennen nou grandi. Konbyen bann zonm ki'n zis tayer, pa le kontribye. Bravo bann fanm ki tonbe, leve zot, pa les tonbe. E kote bann fanm ki'n edik mwan, zot menm ki'n gid mwan. Ozordi mon fyer, mon an kontrol, mon pa ni pe drive. Egzistans bann fanm dan mon lavi toultan in pozitiv. Sa, sa de mo pour soulaz moral tou nou bann fanm. Annou sante for. Lev nou lavwa, nou asant loner pour tou bann fanm. Fanm debouye, bann fanm solid, pilye nou sosyete. Bon vye manman, ozordi nou fyerte, ni ou dinyite. Papa tayer ou, se trezor grave dan nou leker. Papa! Lev nou lavwa, nou asant loner pour tou bann fanm. Fanm debouye, bann fanm solid, pilye nou sosyete. Solidarite avek determinasyon. Bravo bann fanm ki tonbe, leve zanmen les tonbe. Lev nou lavwa, nou asepte loner pour tou bann fanm. Fanm debout, bann fanm solid, pilye nou sosyete. Premye manman, sa dir nou fierté, nou dinyite. Papa taye ou se trezor, grave dan nou leker. Lev nou lavwa, nou asepte loner pour tou bann fanm. Fanm debout, bann fanm solid, pilye nou sosyete. Premye manman, sa dir nou fierté, nou dinyite. Papa taye ou se trezor, grave dan nou leker. Lev nou lavwa, nou asepte loner pour tou bann fanm. Fanm debout, bann fanm solid, pilye nou sosyete. Premye manman, sa dir nou fierté, nou dinyite. Papa taye ou se trezor, grave dan nou leker. Mon le tann zot prezan sante. Mon le tann zot. Lev zot lavwa. Fer tou dimoun tande. Annou. Lev nou lavwa, nou asepte loner pour nou bann fanm. Fanm debout, bann fanm solid, pilye nou sosyete. Premye manman, sa dir nou fierté, nou dinyite. Papa taye ou se trezor, grave dan nou leker. Mersi. Mersi bokou. Mersi, Michel. Taler mon'n dir, ler nou dir fanm vini, fanm in pare. Mon war zot tre byen pare dan sa lasal, en? Aprezan, mon annan gran plezir pour envit Madanm Véronique Herminie pour adres bann madanm e lasal pour sa lokazyon. Bann madanm US, zot in pare? Ti poz pour mon dir bonswar, madanm. Prezidan parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, Vis Prezidan parti, Dokter Marvin Fanny, Sekreter Zeneral parti, Msye Wallace Cosgrow, tou bann madanm Komite Santral, tou bann manm Komite Santral United Seychelles, Chairman pour Komite bann madanm United Seychelles, Madanm Marie-Ange Denis, e tou bann lezot manm Komite Madanm. An obzervan tou protokol, mon dir bonn apremidi zot tou. Bonn apremidi ankor tou bann madanm United Seychelles. E bonn apremidi tou dimoun kot lakour ki pe swiv nou. Mon santi mwan vreman privilezye pour vin adres zot ozordi. E byensir, i en pli gran loner e plezir pour mwan fer li a lokazyon Lazournen Enternasyonal Bann Madanm, ki ganny selebre le 8 Mars tou le lannen. Tenm United Seychelles pour Lazournen Madanm sa lannen, parey in ganny dir oparavan, i Azan Sanzman pour Devlopman Sosyete Seselwa. Koman bann azan sanzman, i demann bokou komitman pour kapab enspire, enfliyanse, mobilize e menm angaz lezot dimoun pour bann transformasyon ki bezwen arive dan nou pei. Mon pou esey unpack, parey nou dir, sa tenm atraver mon diskour. Bann madanm koman azan sanzman i osi demontre tre byen laktyalite Sesel. Nou bezwen rekonnet e apresye ki emansipasyon bann fanm dan nou pei in konmanse plizyer deseni pase. Kot Sesel in kapab anmenn legalite loportinite pour nou bann madanm e nou bann zenn fiy, ki bokou fanm dan plizyer lezot pei i ankor pe reve vwar. Enn bann rezon akoz tenm enternasyonal pour Lazournen Bann Madanm i "For All Women and Girls: Rights, Equality, Empowerment". Ozordi nou privilezye isi Sesel pour nou ganny akse avek ledikasyon ziska nivo liniversite, akse avek lasante primer, segonder e osi tertyer. Bokou dimoun aletranze i sirprann ki koman en pti leta zil bann madanm i osi ganny menm saler ki bann zonm pour fer menm kalite travay. En pwen ki ozordi i ankor tre kontansye dan plizyer pei lo kontinan Lafrik e lezot ankor ki bokou pli avanse, tel ki menm Nor Lanmerik. Se zisteman atraver sa bann polisi tre progresiv ki ozordi mon debout fyer devan zot koman en fanm profesyonnel. I malere ki annan parmi nou, sirtou bann ki pli aze, ki pa'n ganny sa loportinite pour devlop zot potansyel a bann laz pli apropriye pour zot epanouisman. Pour bokou nou, nou paran ti bezwen al swiv laklas alfabetizasyon dan bann lannen tar 70 e lannen 80 pour aprann lir avek ekrir. En regresyon parey nou pa merit zanmen les arive. Les mon reisit o nivo profesyonnel alors, e reisit bokou lezot madanm dan nou pei ki pe travay Sesel ou aletranze, vin sa lenspirasyon pour tou bann zenn fiy e madanm Seselwaz ki annan sa potansyel e anvi bouz pli devan. Fodre zanmen nou oubliye ki prensip Parti United Seychelles, depi son formasyon kot i konsern loportinite pour tou, i reste toultan relevan. E parey dikton i dir, fodre pa ki dan nou lopilans nou oubliy nou nesans. Koman en pti leta zil, nou pli gran aset se nou pep, nou bann sitwayen. E sa i enkli nou bann madanm e pli enportan ankor nou lazenes. Nou bezwen alor konn valoriz zefor sak endividi pour anmenn kontribisyon pozitiv e konstriktiv anver devlopman nou pei. Bann madanm, fodre pa ki zot les okenn dimoun oubyen okenn sirkonstans anpes zot ariv kot zot anvi arive. Pran zot letan e reste konsistan, akoz parey nou dir, ni menm Rom an Itali pa ti ganny konstri dan en zour. Nou bezwen alors kontinyen skente pour nou devlopman personnel e pour fer sir ki avek zefor kolektif nou kit deryer en meyer Sesel ki nou'n vin zwenn. Nou bezwen toultan travay pour ki lord i renye dan nou pei, pour ede atir plis viziter pour nou lekonomi progrese e pour ki nou bann kominote osi i kapab viv ansanm dan lape e dan larmoni. I enportan ki nou koman bann madanm nou fer sir ki nou kiltiv dan nou bann zanfan en kiltir respe, lonnekte e lentegrite. Nou bezwen ekip zot a en tre zenn laz avek bann bagaz ki neseser, enkli lentelizans emosyonnel pour zot prop parkour lavi. Koman bann madanm e bann manman nou bezwen alors a tou pri rezet vyolans e kriminalite. Koman bann manman nou bezwen rezet okenn lesey pour ankouraz konfli rasyal, etnik e relizye dan nou pei. Atraver mon parkour profesyonnel e mon bann diferan langazman dan leadership, mon'n bokou apresye lefe ki Seselwa, sirtou nou bann madanm, i en nasyon ki tre konpetan, en pep tre entelizan e en pep tre fyer ki kontan reisir dan nenport kwa ki nou fer. Si ozordi Sesel i zouir en standar lavi parmi bann pli o dan Lafrik ek en gran klas mwayenn, se gras a zefor, travay dir e determinasyon nou bann fanm. Mon krwar i sen e sof pour nou dir ki fanm i pilye nou sosyete. Nou bezwen kontinyen empower nou bann madanm pour asire ki nou pei i reste enn ki enkliziv e ankouraz diversite pour plis progre. Sa konferans ozordi i bezwen en manifestasyon nou determinasyon pour prezerv nou bann aki ki ozordi malerezman pe ganny menase. Ozordi le 8 Mars i mark 203 zour avan eleksyon an Septanm. E nou bezwen gard an tet ki i enn ki tre enportan pour nou demokrasi. I en eleksyon ki pou deside si Sesel pou kontinyen reste en pei fyer e diny, si Sesel pou annan en bon servis lasante e ledikasyon, si nou vyeyar e en bon parti nou sitwayen pou kontinyen viv dan dinyite, si pou annan bann skim ki akseptab e afordab pour ankouraz lazenes e bann zenn profesyonnel pour kontinyen reste prodiktiv pour zot pei e fondasyon zot prop fanmir. Ouswa si nou pou kontinyen lo sa larout ki nou ete ozordi, ver ladekadans, lensilt, kalomni, laenn e plis sagrinan, lapovrete. Kot bef dan disab, sakenn i vey son lizye, kot bokou manman pe kontinyen ganny difikilte fer de bout zwenn, ou menm met de repa lo latab par zour. Kot polisi fiskal e lezot fakter parey lavant sibstans ilegal i fer sa ki ris vin pli ris e sa ki pov vin pli pov. Kot nou lekonomi i troube anba pwa sa bann nouvo taks e levy lo sekter tourizm, kot nivo servis piblik i kontinyen dekale par fristrasyon e mank bon direksyon. Zot swa pour mwan i tre kler. An Septanm sa lannen, donn zot sipor. Repet ankor. Ler nou fer li, fodre pa nou oubliy sor bann ki vilnerab ouswa malad, ki pa kapab travay, oubyen oubliy bann fanmir ki vwar zot dan difikilte pour fer de bout zwenn, menm si zot annan en lanplwa. Leta i annan en responsabilite e en lobligasyon moral pour donn zot sa sipor neseser pour zot viv en lavi pli diny. Fodre zanmen ki nou regard sa bann lasistans koman en lasarite ou menm en fardo, me plito koman en lenvestisman dan nou bann zanfan e nou fitir zenerasyon. Bokou nou ki la ozordi, e menm bann dan leadership nou pei, ki'n ganny loportinite lavansman dan lavi, nou pa'n ne, parey nou dir, avek en kwiyer lor dan nou labous. Alors fodre ki nou fer pli byen pour donn tou Seselwa sa menm loportinite, sa sipor, sa lankourazman pour kree plis larises pour zot prop lekor, pour zot fanmir e pour nou pei. Sa fleo drog i en lot kanser ki pe ronz nou sosyete. Nou bezwen et desizif dan sa konba kont sa fleo ki pe afliz nou bann zenn. 10 poursan nou popilasyon ki'n ganny afekte, dapre lenformasyon ki pe sirkile menm partou dan lemonn. An dot mo, 10 mil dimoun, laplipar zot bann zenn. Mon krwar zot kapab obzerv son lenpak sosyal, finansyer e emosyonnel lo tou bann fanmir avek en manm ki'n tonm dan sa fleo. Sa i pli gro problenm lasante piblik ki zanmen nou'n deza vwar dan nou pei, ki pe afekte tou kous nou popilasyon e ozordi pe menm menas legzistans nou sosyete. Nou bezwen ini dan sa lager, akoz sansan nou pa pou zanmen arive batir en sosyete for avek bann fanmir solid e anmenn en lot zenerasyon ki nou kapab prepare pour vin bann fitir dirizan nou pei. Son reperkisyon, si nou pa ankor realize, i long term e i enn ki sever pour resours imen e lekonomi en pti leta zil parey Sesel. Tro bokou manman e madanm pe soufer akoz sa fleo. Tro bokou nou bann zenn, sirtou bann zonm kapab, ki dan prizon, ki'n perdi tou dinyite akoz sa dezas sosyal. An vi sa tenm pour Lazournen bann Madanm ozordi, mon le lans en lapel pour nou akseler aksyon e vin bann azan pli determinen, ki pou anmenn soulazman pour sa group madanm ki pe soufer atraver zot zanfan ki'n tonm dan ladiksyon. Mon konnen personnelman ki Prezidan parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, i fortman krwar dan prevansyon, dan tretman e reabilitasyon. Me mon osi krwar i enportan pour anmenn en lager pli kordinen e pli asarnen kont bann trafiker ki kontinyen anmenn sa bann pwazon dan nou pti pei pour afekte nou bann zenes. Dokter Herminie ek son lekip, set en group endividi ki konpran tre byen nesesite pour angaz tou dimoun ki pozitiv anver progre, nesesite pour travay dir avek disiplin e nesesite pour respekte lopinyon divers. I enn nou bann profesyonnel Seselwa ki sorti dan en fanmir ordiner e konpran lamizer. I toultan dir ki i alerzik avek lamizer, akoz i pa kontan vwar nou dimoun tonbe e soufer. En zonm avek konpasyon ki esey konpran soufrans lezot. En Pralinwa, en vre Pralinwa, avek en parkour lavi tre enteresan, sa i konpri son nivo ledikasyon, son parkour travay dan gouvernman e osi byen ki son parkour dan politik. I en Seselwa ki tre fyer son lidantite Kreol. Mwan ki'n viv avek li pour 33 an atraver nou lavi maryaz, mon konn son kapasite travay e son lenerzi. En zonm ki annan kouraz son konviksyon e determinasyon pour asir en Sesel zis e meyer, kot larises nou pei i ganny pli byen distribye e kontribisyon pozitiv tou dimoun i ganny respekte. Mon konn son disiplin e son rezilyans. Me mon ti pli apresye son kouraz e son lafors mantal ler i ti ganny malisyezman akize pour bann swadizan aksyon voudou. En zes visye avek bi pour met li dan prizon pour met retar sistenm demokratik nou pei e sali son repitasyon lokalman e osi enternasyonalman. Sa ti bann moman emosyonnel e tre sagrinan pour tou manm nou fanmir, pour nou bann zanfan e nou bann zanmi pros, enkli bann ki viv aletranze. En zistwar ki'n osi anmenn bokou ridikil pour Sesel o nivo enternasyonal. Mon partaz avek zot ozordi ki ti napa en moman kot i ti montre okenn lafreyer. E en parol ki ti dir mwan ki toultan vin an tet, se ki fodre mon toultan krwar ki dan lavi, laverite pou touzour ranport laviktwar. Set en zonm solid e determinen ki mon pou alors rekomann avek zot pour vin prosen Prezidan nou pei Sesel. Annou bann fanm United Seychelles kontinyen travay ansanm avek li e son zenn lekip e ralye deryer zot koman bann azan sanzman serye pour devlopman nou pei e anmenn laverite a laporte piblik. Annou vin bann azan pour anmenn larelev pour en nouvo zenerasyon ek en kiltir respe e lapresyasyon. Fanm, annou kontinyen debout for e annou pa les nou lebra tonbe dan okenn sirkonstans lavi, akoz nou zanfan i bezwen nou pour batir en meyer demen e en meyer Sesel. Annou eseye pour elev kanmarad e donn sa sipor kot nou kapab, akoz finalman se nou bann fanm ki reprezant lape, limilite e respe. Se fanm ki laflanm tou progre dan nou pei e atraver nou lafors solid, se nou ki lavenir. Mon donn mon langazman personnel tou nou bann madanm ki zot kapab kontinyen kont lo mon sipor e leksperyans pour okenn gidans lo en baz profesyonnel e personnel. Mon profit sa lokazyon Lazournen Enternasyonal bann Madanm e sa forum ozordi pour mansyonn lansman en groupman fanm endepandan tre byento pour siport devlopman e lavansman bann madanm. Okenn madanm ki enterese pour zwenn nou dan sa demars, pran kontak pour plis lenformasyon. I en groupman enparsyal atraver lasosyasyon ki depan antyerman lo langazman bann fanm pour enn lot, avek bann lobzektif ki tre kler. Alors, pour drwa e dinyite tou nou bann madanm, annou zwenn ansanm avek mwan pour nou reste touzour angaze e ini. Si mon kapab pret moto United Seychelles, akoz mon krwar i enn ki enportan, ansanm annou kontinyen reste fearless in dignity. I reste mwan pour dir bonn fet pour tou bann madanm Sesel. Mersi zot tou pour zot sipor e lankourazman. Mon konklir par swet zot tou en tre bonn sware. US! US! Mersi. Mersi bokou Madanm Herminie pour bann zoli mesaz. In tous bokou pwen for, tel ki bann devlopman progresif ki'n anmenn bann madanm lo menm nivo avek bann zonm. Mon ti a kontan envit Madanm Rita Dogley, Vis-Chairman lo Komite Egzekitif Forum bann Madanm, pour prezant Madanm Herminie avek en bouke an siny lapresyasyon. Mersi Madanm Rita Dogley e mersi Madanm Herminie. Aprezan nou pou al vwar en video ki demontre bann madanm kot pe pas bann mesaz pwisan, ensi ki bann moman kot zot in partaz ansanm e donn sipor United Seychelles. Nou bann madanm, nou pou reste touzour solid. Nou reste determinen pour anmenn sanzman dan nou pei. Nou bann madanm Grand Anse Praslin, nou'n pare pour fer sa sanzman. US i for. Avek United Seychelles dan gouvernman, nou konnen pou annan amelyorasyon. Sesel i bezwen lafors bann madanm. Nou bann madanm, nou pou travay pour fer keksoz marse. Nou bann madanm, nou pou vot pour Dokter Herminie. Nou bann madanm Praslin, nou pare pour al donn Dokter nou vot. Nou pou vot pour Dokter. Wi, bann madanm pou touzour siport kandida prezidansyel Dokter Patrick Herminie. United Seychelles i parti pli byen plase pour diriz Sesel. Nou pou vot pour United Seychelles. Nou bann madanm, nou pou osi siport tou bann kandida dan bann distrik. Nou dan distrik Baie Ste Anne, nou pare pour donn Mister Gill nou sipor. US Sesel. Annou vot pour US pour en meyer sanzman. Nou La Digue, pa borde. United Seychelles i vreman for. Lorizon, i annan en vizyon, en zonm solid. Debout, Joel! Determinasyon, determinasyon pour laviktwar. Parti U S i annan lafyerte. Prezant zot sa zonm tou so. Oh. Son misyon pour sa nasyon, en bon lavenir. Seselwa, i a resorti dan sa mizer terib. Parti U S annou apiye, inifye nou pou arive. Akoz? Dokter ki meyer. Personn pa pou fer li per. Li konpetan e kosto. Oh wi, dokter ki meyer. Oh, fon nou leker. Nou konfidan pou fer nou fyer. Dokter ki meyer. Oh wi, dokter pou fer fyer. Se tou. Son kote, i annan en pep byen solider, ki senser e konfidan dan nou dirizan. Seselwa, pran bon desizyon. Donn dokter sa konfyans. Akoz? Akoz dokter ki meyer. Personn pa pou fer li per. Li konpetan e fon nou leker. Konfidan pou fer nou fyer. Dokter ki meyer. Oh wi, dokter pou fer fyer. Ansanm, Seselwa. Ansanm nou tou met lanmen dan lanmen, leker dan leker nou pou al fer demen. Les koze tou sa bann nou ye fer. Nou solid, nou konstan. Personn pa pou fer li per. Li konpetan e kosto. Oh wi, dokter ki meyer. Oh, fon nou leker. Konfidan pou fer nou fyer. Dokter ki meyer. Oh wi, dokter ki meyer. Seselwa ki meyer. Mersi. Mersi, Gary. Mon santi en lasaler dan sa lasal la, en? Aprezan, i le moman ki nou tou nou ti pe espere. I le moman pour nou envit nou Prezidan Parti, Dokter Patrick Herminie, pour li adres nou. Bonn apremidi. Bonn apremidi, bann madanm US, bonn apremidi. Si zot konnen mannyer mon happy ler mon war zot. Mon bezwen servi sa mo happy, si mon servi en lot mo, zot fer politik avek. Eski zot byen ozordi apremidi? Si zot byen, annou kriy ansanm nou tou, US Sesel! US Sesel! US Sesel! Pe al pran, kan nou pe al pran laviktwar. E ki nou pou fer avek sa msye? Nou pou bour li deor. Zot, be pa i gou dan United Seychelles? Bann madanm, osi bann msye ki prezan ozordi, mon le dabor remersye zot pour vini. E Madanm Herminie ler in koze, in dir tou sa ki mon ti annan pour dir. Alors, i reste mwan pour remersye zot pour ankor enn fwa fer sa gran zefor pour vin pas en apremidi agreab avek nou. Madanm Herminie, dan son diskour, in dekrir zot konman pilye nou sosyete. Mwan, mon pou al pli lwen, mon pou dir ki fanm i pilye United Seychelles. Eskiz mon Franse, san zot, nou beze. An 2020, nou parti ti lo son zenou. Ti moman pli difisil dan listwar nou parti. Bokou ti krwar ki nou'n fini mor. Ti menm annan bann ki'n konmans fer zot temwanyaz. Me US, touzour rezilyan, pa pou mor koumsa. In leve, in debout, e ozordi i parti pli for dan Sesel. Dan listwar imen, zanmen in annan en mirak parey depi ler Zezi Kri ti resisite. Rol ki zot bann madanm in zwe dan sa demars i ekstraordiner. Mon salye zot, bann madanm, akoz sete sirtou zot ki ti reponn mon lapel pour nou met nou parti lo son lipye. Fearless in dignity, nou'n travers lanmer, met o defi loraz ek zekler, sakrifye nou Sanmdi bomaten, riske nou lavi dan motorcade. Zot bann madanm, zot bann vre militan, ki parey ek mwan, nou annan kouraz nou konviksyon, akoz nou lager non pa pour nou lekor, me pour nou zanfan e nou pti zanfan. An rezilta nou travay, nou'n redinamiz nou baz. Ozordi nou parti pli organize ki annan dan Sesel e ki kapab mobiliz plis dimoun. Mon manman. Anse Aux Pins ek La Digue in montre nou ki ozordi pli gran lafors politik dan Sesel se lekel? I reste nou zis 6 mwan avan sa gran zour, le 27 Septanm. Zour ki nou pou ganny demande par listwar pour desid lavenir nou pei. Nou pou bezwen deside si nou pou kontinyen ek en sistenm bankal, parey Madanm Herminie in dir, kot bef dan disab sakenn vey son lizye, kot sa ki ris pe vin pli ris e sa ki pov pe vin pli pov. En sistenm ki pe anmenn bokou regresyon dan nou pti pei, ki swa dan spor, nou nepli ganny meday lor. Dan ledikasyon, rezilta pa bon. Dan lasante, mon a les zot dir zot menm ki pe arive laba. En sistenm ki napa respe pour nou bann dimoun aze. Pandan 5 an fer zot krwar ki zot pe al ganny zot 10,000 roupi e ziska ozordi pa ankor fer li. En sistenm ki pe redwir laklas mwayenn e fer ki nonm fanmir Seselwa ki ozordi pe ganny difikilte pour fer de bout zwenn e met de repa par zour lo latab pour zot zanfan pe agrandi toulezour. Oswa, eski nou pou swazir en sistenm ki met zonm o sant tou devlopman, kot potansyel lazenes Seselwa i ganny konpletman libere, kot nou vyeyar i viv dan dinyite, e nou joie de vivre kreol i retournen? Kot nou redonn lespwar nou pep e asire ki sa gato nasyonal i ganny koupe dan en fason pli ekitab pour tou Seselwa ganny en morso. An dot mo, en gouvernman lepep, par lepep e pour lepep. Pour mwan sa swa i kler, e i nou devwar e responsabilite pour nou al devan laport dimoun pour ouver zot lizye, pour zot konpran ki prensip US i le pli meyer e ki United Seychelles i reste lesel opsyon pour Sesel. Vi lenportans fanm dan nou parti e nou pei, mon le swazir sa lokazyon pour donn zot en avangou en dokiman ki tre byento nou pe al lanse, ki apel Premye 100 Zour, en kontra sosyal avek lepep Seselwa. I annan aksyon desizif ki nou pou bezwen pran zis apre ki nou'n vin o pouvwar pour etablir labaz pour en Sesel modern, sivilize, prospere, kot laliberte i renye. Premyerman, tou Seselwa fodre aret viv dan lafreyer. Nou pou anil sa 10enm amannman konstitisyonnel ki fer annefe Seselwa i viv dan en leta dirzans permanan san laprouvasyon Lasanble Nasyonal. Dezormen larme pou retourn dan barak, kontinyen ganny training neseser, fer patrol pour sofgard nou souvrennte e entervenir selman dan bann lenstans dirzans anliny ek nou Konstitisyon. Zanmen ankor larme pou ganny servi kont sivilyen parey nou'n vwar dan prizon, dan bann lenstans ki kapab ganny fasilman kontrole par en lapolis efikas e byen train. I osi enportan ki lafreyer i arete, sirtou parmi nou zenn. Se pour sa rezon, lannmen ki nou pran pouvwar, ki nou sermante, nou pou ferm Tim Ibou. E bann zofisye dan sa group pou retourn dan zot unit respektif. Nou pa kapab servi manrmay 23 an, 24 an, pour al atak bann dimoun 70 an ziska ler zot mor. I pa akseptab. Nou pou demantibil sa sistenm ki'n etabli, ki pe spy lo sak Seselwa e pe ekout zot telefonn. Nou pou nepli dir eski mon kapab call ou lo WhatsApp, oswa lo Threema, be mon pa konnen ki el sa enn, tousala pou fini. Dan nou zefor pour konbat koripsyon ki ozordi pe ronz nou pei parey en kanser agresiv, nou pou anil provizyon dan lalwa mete par LDS an 2021, kot personn napa drwa fouray dan kont zot fanm ek zanfan. LDS in met sa lalwa pour fer li fasil pour politisyen vol larzan sa pep e transfer li lo kont zot fanmir. Mon gouvernman pou met en lafen ek sa demars e son aplikasyon i pou retrospektiv. Imedyatman apre sermantasyon, mon pou konmans en lanket endepandan dan sa bann lensidan swivan. Premyerman, leksplozyon CCCL, le 7 Desanm 2023. Mon pe promet zabitan Cascade ozordi ki avan le 7 Desanm 2025, zot pou ganny en rapor. E Onorab Tambou, oli Onorab Tambou? Debout, Onorab Tambou. La i la, oke. Onorab Tambou, en fanm for, kouraze, e li se nou prosen MNA pour Cascade. Pa pou zanmen ganny pouse ankor dan Lasanble, zis akoz in demann en rapor. Proze Assomption, bann ki'n pran larzan avek Qatari, zot pou bezwen rann sa larzan. Zis parey ek proze L'Île Longue. Travizory, pli gran frod ki'n arive dan listwar nou pei. De santenn milyon roupi an taks pa'n zanmen ganny peye. Larzan ki ti kapab ganny servi pour amelyor nou servis lasante e ledikasyon. Fon COVID ki'n ganny servi pour al fer tretman personnel Lanmerik. Revolt dan prizon kot de lavi in ganny pran e bokou in ganny blese par live bullet lo lord Msye Ramkalawan li menm. Proze cold store STC ki zanmen i fini. E lavant shares 22% dan Nouvobanq ek bann dalon. Sa 22% ti kapab ganny servi pour fon pansyon pour ede redwir laz sekirite sorti 65 an pour vin 63 an. Nou pa pou kapab anpe ek nou konsyans san ki nou konn laverite lotour plizyer aksyon kriminel e belzebit ki'n arive dan nou pei pandan sa dernyen 5 an. Ozordi mon donn mon komitman ki nou pou donn 1 milyon roupi, zot tande, 1 milyon roupi pour sa ki donn nou lenformasyon lo lekel ki'n deter sa de lekor Takamaka e fer vandalizm dan nou katedral anvil. Dan sa nouvo Sesel napa plas pour sa bann aksyon dyabolik e malad. Nou pou osi donn 500 mil roupi pour etablir lekel ki'n met dife Misyon e dan bis SPTC e met gas dan lekol nou bann zanfan. Bann ki koupab pou fer fas ek lazistis. Kot in annan frod e koripsyon, bann lagreman pou ganny anile. Nou parti United Seychelles, antan en parti travayis e progresis, i mentenir son komitman pour amelyor sitiasyon travayer dan Sesel. Sirtou zot bann madanm ki bokou zot tousel zot pe fer grandi zot fanmir. Pa pli tar ki le 1 Zanvye 2026, nou pou pas lalwa pour reentrodwir 13enm mwan saler e long service allowance konman en drwa travayer e non pa konman en bonous. E son lefe pou konmans pran plas an Zanvye 2027. Nou konsyan ki 13enm mwan saler pou negativman afekte bann pti biznes. Alors nou pou met an plas en skim pour ed zot fransir sa premye 3 an. Dan menm loptik, bann allowance parey palto, allowance ledan, allowance lakaz, allowance sekirite, allowance tretman aletranze pour bann politisyen pou ganny imedyatman aboli. E pour sa prosen 5 an ziska 2030, politisyen pa pou ganny en logmantasyon dan saler. Nou bezwen konmans get travayer. Konman en pei, nou bezwen redwir sa gap ki egziste ant bann ki ganny plis ek bann ki ganny mwens. I enportan ki nou fer sa konman en pei. Dan nou premye 100 zour, plizyer lazans pou ganny etablir pour amelyor lasante piblik, akse ek lenformasyon e redwir lapovrete. Nou pou imedyatman konmans demars pour reetablir APDAR pour konbat demann pour drog. Osi byen en nouvo lazans pour lasante mantal, en lepidemi dan li menm ki pe afliz bokou nou sosyete ozordi. Toulede lazans pou reponn direkteman ek Lofis Prezidan. Pour ki lemonn i konnen ki pe arive isi Sesel, nou pou reetablir SNA, Seychelles News Agency. Pour ede annan en lekonomi dirab, mon ladministrasyon pou konvok en konsey ekonomik ki pou konpri biznesmenn dan sekter prive osi byen ki reprezantan gouvernman. Sa konsey i pou ed nou tir nou lekonomi dan sa leral ki i ete ozordi. Sa konsey osi pou reponn direkteman ek Lofis Prezidan. Avek bi pour fer Sesel vin pli konpetitif e ogmant nonm touris osi byen ki reveni ek tourizm, nou pou revwar bann taks lo sa lendistri. Dan premye 100 zour, nou pou tir sa Environmental Sustainability Levy pour tou bann pti guest houses. Akoz si nou pa fer sa, byento nou lendistri tourizm pou degrengole. Nou pou osi retablir Seychelles Tourism Board, ki pou konpri prensipalman sekter prive. Zot misyon se pou vann Sesel aletranze e ede devlop nouvo polisi tourizm pour pei an zeneral vin pli abordab. Sesel ozordi i tro ser. Zot dakor avek mwan? Eski zot annan plis larzan dan zot pos ozordi? Nou pou revwar STC avek bi pou tir sa lorganizasyon dan lanmen bann kapitalis. Stabiliz pri e evantyelman annan en franchise dan sak rezyon e pli tar dan sak distrik. Me pour nou kapab enplimant nou progranm pour donn en meyer lavi lepep Seselwa, nou bezwen ganny sa eleksyon le 27 Septanm. Sa 6 mwan ki reste nou pa pou fasil. Nou pou rankontre bokou difikilte akoz nou pe fer fas avek en oponan ki per. E parey en dimoun ki per, en dimoun ki pe noye, i pou graponn nenport kwa ki obor li. Deza sa prezidan, en prezidan ki dir i for, ki tou dimoun i kontan li, ki pe travay dir, in deside enpoz restriksyon lo nou tranzaksyon finansyel pour nou kapab ganny akse ek larzan pou aste nou triko, nou sapo, nou parasol e fer aktivite politik, enkli rally. Pour manman tou le rally le 21 Septanm sa lannen, nou ti'n fini rezerv e ganny aprouvasyon par NSC pour servi Gordon Square. Dan son lafreyer, in dir Compol dir nou ki sa pa pou kapab arive. Nou dir Compol, silvouple, i reste ou 6 mwan. Azir dan en fason responsab e enparsyal. E aret ekout en prezidan ki pe al disparet lo lasenn politik dan Sesel. I kler ki son lentansyon se anpes nou partisip dan eleksyon. I pe fer sa akoz en zonm per. E i konnen ki United Seychelles i ozordi parti pli for dan Sesel e ki tre byento pou met li deor. Nou le dir li de keksoz. Enn, i pa pou reisi dan son demars. E nou osi le dir ek sa msye gro lebra ek son ta advisors, kontinyen fer nou malis. Me atansyon, boul retour! Parey zot in vwar, en kanpanny sal ranpli avek kalomni in konmanse pour sali repitasyon nou parti, nou bann dirizan e pour asasin mon karakter partikilye. Sa osi pa pou marse. Zot fer sa bann latak deryer bann fake profile, oswa dan Lasanble Nasyonal kot zot annan iminite. Ozordi mon challenge zot pour vin fran, vin dan piblik e fer sa bann deklarasyon ankor. Zot pa pou fer akoz zot en bann kapon. Ozordi dan Sesel, zonm ki vey zaksyon zonm e al fer kankan avek. Nou tann zot dan Lasanble Nasyonal. Kanta nou, annou kontinyen lo nou larout ek tou konsantrasyon ek determinasyon. Konmsi Michelle Obama, "When they go low, we go high." Si a sak fwa ki en lisyen i zape, sirtou en lisyen obor semen, nou pou al rod en ros pou anvoy ek li, zanmen nou pou ariv ver nou destinasyon. Sa gouvernman LDS se en gouvernman per, akoz zot konnen ki le 27 Septanm nou pou met li deor e foul li dan dustbin listwar. Dan son lafreyer, sa msye in trankilman sanz Konstitisyon san konsilte sa pep, pour donn son lekor 30 zour pouvwar apre ki'n perdi eleksyon. Eski zot kapab krwar sa? I le reste o pouvwar pour ankor 30 zour, menm si lepep i met li deor le 27 Septanm. Nou le dir ek li ki sa i al kont lespri nou Konstitisyon. E le 28 Septanm, lannmen eleksyon, de milye fanm United Seychelles pou devan baro State House pour dir li rann sa lakle. Tir li! Avan mon terminen, mon le fer lapel, pa zis ek zot ki la prezan, me osi ek tou nou bann siporter dan Sesel. Ozordi, i annan plizyer santenn, de santenn dimoun ki dernyen eleksyon ti vot LDS, me ki pe regret zot vot ozordi. Zot osi, zot pe dir no turning back. Non, zot pa pou retourn kot Ramkalawan ankor. Bokou zot pe vin ver nou. Alors, annou akey zot ek lebra e leker ouver. Dan Sesel napa kaya. Dan Sesel i annan Seselwa. Sa bann dimoun parey ek nou, zot pe dir ki Ramkalawan in fail sa pei e i bezwen ale. Ozordi, le sel parti ki kapab tir LDS o pouvwar, se nou, United Seychelles. Annou pa gaspiy nou bann vot ek bann lezot pti parti. Annou vot pour United Seychelles. E mon garanti ou, dan linite, nou pou donn li en KO dan premye round. Msye, madanm, manmzel, dezyenm round i pa en opsyon. Fodre nou fini avek li dan premye round. Mon retournen par ankor, mon terminen par ankor enn fwa remersye zot, bann madanm, pour tou zot travay e sakrifis. Konman en politisyen ki'n ganny enfliyanse bokou par en madanm, mon prop manman, mon le ozordi fer en deklarasyon avek zot ki pour lapremyer fwa dan listwar Sesel, Cabinet of Ministers pou konpri plis ki 50% madanm. Madanm i konn soufrans sa pep e madanm i dan pli bon pozisyon pour rezourd problenm sa pep. Alors, mon kriy, US Sesel! US Sesel! Ale Patrick! Mon pou dir ale Patrick Herminie! Akoz i annan zot, sak fwa zot tann sa non Herminie, zot ganny gidigidi dan zot zenou. Bonn fet, bann madanm. Bonn fet, mersi bokou e annou pas en bonn sware. Mersi, orevwar, babay. Mersi Dokter pour enspir nou. E mersi pour sa zoli ladres. Mersi pour sa bann bon mo lankourazman. E nou pou kontinyelman donn ou nou sipor. Alors nou dir ale. Sanmenm sa. Lamanman, ala nou, mon lame ou zile! Kapab bare, avek Patrick nou asire, ki laviktwar i a nou en. Bondye in anvoy nou en lapter, pou tir nou dan sa mati. Laviktwar i devan nou, nou pare pou nou. Ki nou dir? Patrick ki nou le, Patrick ki nou le, nou laviktwar i devan nou. Avek Patrick nou asire, nou Seselwa ni zye ouver, nou pa pou zanmen dormi boner. Nou pa pou file, ki nou dir? Nou pa pou file, Patrick ki nou le, Patrick ki nou le, nou laviktwar i garanti. Avek Patrick nou asire, nou Seselwa ni zye ouver, pa pou zanmen dormi boner. Nou pa pou file. File pa file. Nou pa pou file. Patrick i en zonm ki annan zorey, i ekout tou nou problenm, i sey rod en solisyon, pou li soulaz nou problenm. Li napa en baton mazik, pou li kapab fer posib. Met nou konfyans dan Patrick, demen nou pa pou regrete. Patrick i en zonm ki annan zorey, i ekout tou nou problenm, i sey rod en solisyon, pou li soulaz nou problenm. Li napa en baton mazik, pou li kapab fer posib. Met nou konfyans dan Patrick, demen nou pa pou regrete. Ki dir? Patrick ki nou le, Patrick ki nou le, nou laviktwar i devan nou. Avek Patrick nou asire, nou Seselwa ni zye ouver, nou pa pou zanmen dormi boner. Nou pa pou file, file pa file. Nou pa pou file, Patrick ki nou le, Patrick ki nou le, nou laviktwar i garanti. Avek Patrick nou asire, nou Seselwa ni zye ouver, pa pou zanmen dormi boner. Nou pa pou file, mon dir, nou pa pou file. Sega! Alala! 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 File pa file, manman! Sofe! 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 Nou asire! Divan sanzman i a pe soufle. Kat kote mayi Sesel, Seselwa in determinen, pou Patrick ansarz nou pei. Sanmenm sa zonm ki nou kapab, si nou dan sa lamizer, nou pou ganny nou dignite. Akoz? Mon dir nou pa pou file. Ki nou dir? Patrick ki nou le, Patrick ki nou le, nou laviktwar i devan nou. Avek Patrick nou asire, nou Seselwa ni zye ouver, nou pa pou zanmen dormi boner. Nou pa pou file, pa file, nou pa pou file. Patrick ki nou le, Patrick ki nou le, nou laviktwar i garanti. Avek Patrick nou asire, nou Seselwa ni zye ouver, pa pou zanmen dormi boner. Ki dir? Nou pa pou file, mon dir, nou pa pou file. Patrick ki nou le, Patrick ki nou le, nou laviktwar i devan nou. Avek Patrick nou asire, nou Seselwa ni zye ouver, nou pa pou zanmen dormi boner. Nou pa pou file, mon dir, nou pa pou file. Patrick ki nou le, Patrick ki nou le, nou laviktwar i garanti. Avek Patrick nou asire, nou Seselwa ni zye ouver, pa pou zanmen dormi boner. Konmsi si ou atann li for, mon Dye, i a fonn dan ou lebra. Sa pti fanm i zoli. Oh, sa pti fanm i zoli, men zoli, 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 zoli. Oh, sa pti fanm Ilola. I zoli, i annan labote, i makile, i annan en ler frazilite. Konmsi si ou atann li for, mon Dye, i a fonn dan ou lebra. Fanm, fanm, leve, annou debout. Oh, fanm, fanm, konbat pour nou dinyite. Fanm, annou montre nou solidarite. Debout fanm, bann fanm, nou se yon Endyen. Fanm, fanm, leve, annou debout. Oh, fanm, fanm, konbat pour nou dinyite. Fanm, annou montre nou solidarite. Debout fanm, bann fanm, nou se yon Endyen. Msye, madanm, manmzel, nou ti'n fini reantre dan moman selebrasyon avek en sanson ki osi nou lim, Ale Patrick, ki'n ganny sante par Joseph Sinon. E la tou dernyerman, bann danser ek dansez in perform ladans melanze lo fanm. Mersi Joseph e mersi ankor enn fwa bann danser, dansez. Sanson An Triyonf, ekri e konpoze par Madanm Eudoxie Labiche, i ozordi nou fyer pour rann li loner koman en madanm. Sa menm sanson in osi ganny sante par Msye Jean-Marc Volcy e ozordi pou ganny enterprete par Lauren Leon. Lauren, en zenn fiy avek en lavwa eksepsyonnel. Msye, madanm, manmzel, annou akey Lauren. Pran en pti souf, lao montanny, ki fofile dan zwa kolin, dan gran lanmer nou pou arive, nou ladousè nou pou gade. An triyonf nou pou kriye, laglwa ki desann, tou zennes partou kote, koze ansanm nou a selebre, vin nou zefò e nou kouraz, nou'n arive, nou pou reste. Fer fas avek lemonn ki boulverse detanzantan, serse pa arete ziska ler ki nou a trouve. An triyonf nou pou kriye, laglwa pou desann, tou zennes partou kote, koze ansanm nou a selebre, vin nou zefò e nou kouraz, nou'n arive, nou pou reste. Ler nou ansanm, nou pli solid, konbli nou lendiferans, moman lazwa e nou soufrans, nou partaze, nou vin pli for. Ansanm, an triyo, Bel travay. Mersi. Sa lame wouj in mobilize, personn pa pou kapab bare. Avek Patrik nou asire ki laviktwar i pou U S. Bondye in anvoy nou en dokter ki pou tir nou dan sa martir. Laviktwar i devan nou, nou pare pou nou pran nou pei. Ale Patrik, ale Patrik, ale Patrik, pou nou prezidan. Ale Patrik, ale Patrik, ale Patrik, nou pou met li deor. Ale Patrik, ale Patrik, ale Patrik, pou nou prezidan. Ale Patrik, ale Patrik, ale Patrik, nou pou met li deor. Divan sanzman i ava soufle dan kat kote, mare Sesel. Seselwa in determinen pou Patrik an sarz nou pei. Sanmenm sa zonm ki pou kapab tir nou dan sa lamizer. Nou pou reganny nou zwa de viv, Bondye nou pa pou file. Divan sanzman i ava soufle dan kat kote, mare Sesel. Seselwa in determinen pou Patrik an sarz nou pei. Sanmenm sa zonm ki pou kapab tir nou dan sa lamizer. Nou pou reganny nou dignite, Bondye nou pa pou file. Ale Patrik, Nou pe sofe, nou pou kontinyen sofe. Mersi Laureen, mersi bann danser avek dansez. Artis, oter, konpoziter Seselwa. Non, avan sa, mon pou kriy Ruben. Mon ti a kontan envit Ruben pour vin sant Solisyon ou Problenm. U S. Solisyon ou problenm. Ou problenm. Mon pa ti zanmen panse si nou ti pou rankontre. Mon lespri dan en souf pe get en zoli fanm pe plere. Wi, mon bezwen konpoze sa bann parol pour mon dir ou. Ann ale, sa ki konnen sa avek mwan. Trwa, go! Retourn lanmour dan sistenm. Mon menm sa enn wi, mon menm ki fer ou lavi ere. Solisyon ou problenm, retourn lanmour dan sistenm. Baby girl, mon menm sa enn. Baby girl, leve swi ou la. Pa bezwen plede mon lanmour pour ou, yes, a. Ki tou kote se sa ki mon pe eksplik ou, tou sa la i vre. E sak fwa mon pe tou mon latenn e ki vini vre. Mon ti a kontan ganny sa sans se pour ou, mon donn ou tou sa vre lanmour. Touzour. Ann ale, enn, de, trwa, go! Mon menm mon solisyon ou problenm, retourn lanmour dan sistenm. Mon menm sa enn wi, mon menm ki pou fer ou lavi ere. Solisyon ou problenm, retourn lanmour dan sistenm. Baby girl, mon menm sa enn. Mon pa ti zanmen panse si nou ti pou rankontre. Mon lespri dan en souf pe get en zoli fanm pe plere. Wi, mon bezwen konpoze sa bann parol pour mon dir ou. Non, mon pa pou mank respe, ziska si se matir. Mon menm mon solisyon ou problenm, retourn lanmour dan sistenm. Mon menm sa enn wi, mon menm ki pou fer ou lavi ere. Solisyon ou problenm, retourn lanmour dan sistenm. Baby girl, mon menm sa enn. Mon menm mon solisyon ou problenm, retourn lanmour dan sistenm. Mon menm sa enn wi, mon menm ki pou fer ou lavi ere. Solisyon ou problenm, retourn lanmour dan sistenm. Baby girl, mon menm sa enn. Somebody scream! Mersi. Mersi bokou, Ruben. Aprezan, mon pou lir en pti zafer lo en artis, avan ler i mont devan. Mon krwar mon'n tro eksite osi pour envit li. Ti pe envit li avan ler. Artis, oter, konpoziter Seselwa ki'n fer kantite kontribisyon dan devlopman lanmizik, i la ozordi, e in toultan la. Pour lafet madanm, i pou fer kado tou madanm Seselwa en zoli sanson. Sa se pa lot ki, msye, madanm, manmzel, nou akey Jean-Marc Volcy. Bonswar, bonswar. Bonswar. Konman sava? Mersi. Bonn fet tou bann madanm. Mersi. Byen kontan pour war zot. Mon konnen zot byen kontan osi pour war mwan. Wi! Ti la pour vini. Sa ki annan pour dir, fer sa ki annan pour fer. O fanm, fanm, o fanm, fer sante sanson leker. Fer ou vin realite. Donn lavi ou lavi. Fanm, o fanm, manman limanite. Kontinyen zwe byen ou rol. Tou lame ki dan ou lanmen. Fanm, o fanm, o fanm, mon envok ou lespri. Fanm, o fanm, o fanm, mon apel devan lasenn. Dir sa ki annan pour dir, fer sa ki annan pour fer. O fanm, o fanm, o fanm, o fanm, les anrole, zwazo, ver lorizon prosperite. Byennet ou zanfan, fer limanite, tou i depan nou. O fanm, o fanm. Les zavan ki napa lafwa, ekrir ankor en sapit tou pour zot. Si ti napa ou, personn pa ti pou la, mon a menm drwa. O fanm, o fanm, o fanm, o fanm, mon envok ou lespri. Fanm, o fanm, o fanm, mon apel devan lasenn. Dir sa ki annan pour dir, fer sa ki annan pour fer. O fanm, o fanm, o fanm, o fanm, o fanm. Mersi e bonn fet, bonn kontinyasyon. Mersi Jean-Marc. Zot war mannyer in antre, en? On dire pa si ti pe vin sante. Mon pou aprezan envit Michel Marengo, e Michel pou vin perform pour nou sa sanson Mon Pti Pei. E si zot a rapel byen, Michel ti partisip avek sa sanson pour konpetisyon sanson patriyotik an 2003, e i ti sorti premye. Michel, fer nou reviv sa letan. Konmsi zot ankor for la, non? Zot pli for? Pli for ki? Pli for ki? Ok. Annou leve! Mon le war zot tou lo zot lipye. Annou, nou for nou. Mersi. Mon santi mon dan lameti, mon Seselwa. Nou viv an armoni, de pei an pe. Fasilite an abondans kan nou pran sa sanson for. Mon dir mersi pour bann ki travay pour donn nou Kote trezor sa losean Endyen, kote mer Esmeralda, la Bonbon, Veritas, les nations, las melodies a trwa kontinan. Dan menm direksyon, dan lorizon, se, se nou premye. Anou, madanm, zot pli for. Ti pei, ou temwanny mon nesans. Ou donn mwan kouraz e konfor, mon ti selman kontan ou. Mon ti pei, ou temwanny mon nesans. Ou donn mwan kouraz e konfor, mon ti Sesel. Mon ti pei, ou temwanny mon nesans. Ou donn mwan kouraz e konfor, mon ti selman kontan ou. Mon ti pei, ou temwanny mon nesans. Ou donn mwan kouraz e konfor, Seselwa avan tou. Anou! Mon ti pei, ou temwanny mon nesans. Ou donn mwan kouraz e konfor, mon ti selman kontan ou. Mon ti pei, ou temwanny mon nesans. Ou donn mwan kouraz e konfor, Seselwa avan tou. Mersi, bonn fet bann madanm. Mersi, Michel. Get nou sa lepok ek nou pti paviyon, en? Msye, madanm, manmzel, nou kontan dir tou konmansman i annan en lafen, me nou a plito dir nou'n konmanse e nou pe al kontinyen travay. Fanm, annou kontinyen montre nou lafors ek nou determinasyon. Msye, madanm, manmzel, mersi pour et avek nou pour pas sa moman agreab. Annou kontinyen donn sipor kanmarad e siport United Seychelles. 2025, nou pour? Ebyen, nou pou byensir esper Prezidan Parti avek son lekip fer son depar, e apre nou ava swiv, e mon pe envit ou pour pran rafresisman dan lobi. Mersi tou dimoun, e a la prosenn fwa. Bonn rantre osi dan lakour.